Boron norok. Boron norokké nan, mango yamné sosabiné. Anu yamné sosabiné. O, orokko silo lo:po busiyé boron norokké ané ne sipak. Orokké bumpolang abu ané jungoli énéng milo de adei. Singap. Hello guys, welcome back to my channel. Pegu Yameng channel sokké takam ram kumrígsudung. Silo ngo Duinong Gereki dolud dung. So kaka kolang ngokké bírmé ako nitom mojon anyiko dungna, bínyém ngajom mokal kamo é. Ngok videodém last pé skip mabé kabíla. Ngoluké babu moné yayo:ré sé ngolu musanéré. Ei. Buluké nébungé ngoai. Ei. Bulum buhiata. Sépé ngoai ara kuiné. Bulu yayo baru turiyéra. Yayoké bosor ki kamona? Aki bosor ki kamo? Kamo ina 90 bosor kamo. 90 bosor ki kamo pé? Kamo. Ém na lupoto, bosor sémi lupoto dé. Roka, édé borot. Boron norok. Boron norokké nan, mango yamné sosabiné. Ei. Anu yamné sosabiné. O, orokko hila lo:po buhiné boron norokké ané hiné hipak. Orokké bumpolang abu ané jungoli énéng milo adai. Singap. Singap kabun. Na pinda kabun? Ngoa. Ngoa pindo mare pitangko sangko sirka dola. O. Iya. Na bayar do gílén nama? Ngo gílén nama iya. Gílén ya, hal duto kadé. Ha. Ngoluké yaya bí ajang molang gama bílung. Tele. Ka ator, ator aro leg piece dong bungku tangga torok soldung. A few moments later. Oré, nitom mojané konéngké humsop ké putak bo, oroké konéngké dolung okolo? Kumrígsudung, ngok dolung Duinong Gereki. Oroké nokké aminé? Ngok aminé Kumari Panging. Nokké ukum érang séko séko dun? Ngokké ukum érang nan babu dung, ngokké baya ko yamda ké kabo. Amen bírmé anyiko dung, oroké ngo bon. Oroké nitom ang momo pé, sékké lokké no nitom ang momo pé, oroké pang no mappuram taiyé. Rokom doniya Lasaya mangna tangaro nam kala daga. Rokom doni lasaya mangna tangaro nam kala daga. Atro pereng sugelangna manam doying kala daga. Ang no mai pamada, ang no masi noda. Yumdero depa kerado mogil, oi nong kala dun da doya. Oroké konéngké madai pé tatpara bí nitom monam déna. No ajjo lokké nitom moragané né madop toko no nitom mokan? Ngo ajjo rak do nitom momangai. Sémpé ngoluké dolu sé Kisti group lendung ané na. Odo ém ngo nitom mobidagai. Aku sépé tu nitom mo suru bona. Émpé nitom motu bona ni ko mo. Aku monamdo ako léngkan bité. Nokkolo nitom tatka pai bírung siro. Mokkalu sé aima émpigéla émdaggom mobiyé bona. Aida aima gom tayin subila bosa. Ebar ngok January sokké lenpané nitom ako dung. Aro ajjouko mokan biyé. Aida aima gom tayin subila. Lotalino Apun da macam pelek mamelo, agenda tura tuyela. Lotalino apun da macam pelek mamelo, agenda tura tuyela. Ngokka sisa ngair so nokke ayam pamamel, sisa so tura duyela. Kita besen kamla dungai longka dalu doram kananganga. Ngo sinoyo toya lungayo kumlota do no kananganga. Aina mai mangkolu bisolela. Oiya. Ora nitom séna, aro ké, édé sékké nama nitom dé kona? Nitom dé, tani aumko atung émdak baru, kinmang momen tu bona buluk logot do. Ayo ko, kitu marana na. Bíkké, annékri dé buluk aminé okké émdak Gyan Jyoti, bík logot do motu na Gyan Jyoti logot do. Aro okké bulu émpé dujon tinjon ko atung émdak. Ako Pranjol ém dak. Aro bulu ganna mane? Bínyi gan. Nokké nitom mosuna modu kika ban? Ngokké nitom aro ako sindung Koko Pame bík logot do mota. Supakpé nokké pas, mo aro ké supakpé nokké kekon video nokké nitom ar mosénam na? Émpé, imana baru, oinitom manyiko, supak kélén ném nutela iyé bona. Oké gana ko, Okam Ngatek lo tu. Notun mosaru nai. Notun mosaru. Aida oroké sé koné bí, okai nitomdé mogom na gípa man bím gíbolu boné besi ongkoi soi tingma bila bí gílén nama bíldu na nitomdé maipé bí mojorong baru. Sékké gana ma boyané besi ongkoi? Ngo, bummaram na lumang baru, bummaram na amin dé minma bona. Apung kamé talu dak. Émdak. Apung kamé ma bora émdaggom ngo besi bage Rekha kamé ma boyara, Rekha bai ko. Oroké, émpé acting ina actor actress lok amin kéré sékai nokké maluk nama émpé duné? Ako mayanam ko. Mayanam mane, sékon luya bane. Risma bai bu ma bora bona. Risma bai, Baba Dole bu. Baba Dole mai. Aida odokké upa nítom apa mopai. Sékai daga maru lékon bato. Ngo Toraboti baideoké gan ako moi bona. Acha. Nítom ama. Ayam ké mag moto. Nomma manana asinsa kap manam silungko, kap manam silungko, todi berek berek koto soyo pakong kap gangoko. Oya siya bonga, Acha siya dao do, a dala ki sorik sulangkui. Kona ka, ding nítom molo dapei tatpora. Pas nokké nítom mopanam dé ajo kai keto gan mopanam dé. Ajo jengkan mikite. Oké gan, mamur sutom na apunge tadu bo. Oké diko, adamar pu molang kumang majong mokan biye bona. Mamur sutongo nok agom dém, mamur sutongo. Ngo mamur sutong. Kapina longakan, kapina agomki, mamur sutona. Runing palai ngom, ruse gom tagelo sin, mayot nanga. Ade bona. Sé konem paspé gílen bopone music line lo gílen bopone bulu Okom Ngate émna bulu ludaga mane bumsin ngok rui so gogla le ta dekai bi tat joko. Kumruk sudung. Pegu Yameng channel sopa. Oké, kaké bu okolokan biste joko. Ngo ngok dolung, Unali Taku dolung. Oké, ngok amin Okom Ngate. Channel lo Assam Ngate émna dung. Channel lo i? Channel lo. Amam real pé Okom Ngate nai. Nok okum érang family ai? Family ngokké okkai dé bona, gute family dé bona, mane ngok né dé, okomang saijon ko. Konéng anyiko, ko anyiko. Odokké ngo. No tu konem music line lo gíbola, no sin music line lo gíra? Ngo agot dokkoi gída ba. Agot dokkoi gída i? No nítom ama mopai. Mobi pai. Ní tom adé pé go momang kintu pé, ké sangkok kídí dé moyém ngo adbidak. Hello. Nítom adang nai no. Odokké, kedu lai ngoin pé emotional romantic gan kém gungunai la dura ngoin akan ní motak baro. No kakan ní monam dé ako mopai ba. Ngo monam tu kone mobi tak bai. Ngo baro kua songkurang kua adbita odok gan ako ajok hip hop gan ako mane. Romantic hip hop muarang na jo. Nokké dumsik dé, kapon dumsik dé, nokké koyem dé, ngo masi nomo da, mikpan sulama dopé, menyok sulama dopé. Rampun moto. Tas style bona. Kaké bu ajar odokké berempa nítom alla moragane éné majot dokké sékai keno okayém kala. Ngo agot do mane agot dokké bu ngolukké ajok line dé dung, mane ngok kaya ko ngom yang abu yan dé. Agot do dene pé biya dé potem émna nítom ko dungai. Dungai. Bu agot dokké nítom moda. Ké buk logot ngolu gungunai munna okum lo dudagai. Odokké ngoluk bau bin dhul mandai kenggepé. Oké, oboise bauké okai dé ngokké la jok khoti marangga borna ngombe dhul manna, koka dokké be dhul manka. Ajor okké bauké tatak toi. Tatak odokké majot dori émpé, konang ké Bhimpora khetrot ngo konang ké Soil Cup gíla gíla gíteng iro mane gan keri rein mopem nam keri rangkang. Natok satok lo émpé aming chaming jela. Natok ém sini dungai, agot do actor ém sini ka natok lo. Édém pénang okké mane protibha dé dubon. Sékai karagom nítom ako hi mopo pai kaka. Ngo ai. Ngokké supakké ai gatsunam nítom na mobi bono ba. Aida édém pé. Supak sin January so dutang ko planning okkan nami. Ngo momang dolung sokké Babul Pame. Biyang motum. Aro ngoluk kabok ké Orup Taku. Ngok bhaiti ako. Biyang moe. Odo ekkan ko mobi bono bar.Oliya ladung ne kidet, lamte taniam pamreyepna. Boliya ladung ne kidet, lamte taniam pamreyepna. Oinok legang sima gadubong dolung rengam kin merjiryepna. Dukda dukda ge alem genana power teller de aso aso pe. Madang madag menambe madango mele manempe Ada melangok ke asin kida.Iya. Mane practice la duma mílo. Practice ma mílo. Kaké galo hin tatpora. Aipé nítom buké hin tatpora kanokké, émpé malusunam singer, émpé singer ngokké mayanam ko. Mayanam ko dung bar. Mane, oi nítom khetrot melody dém mane monam nítom kídídém ngo okai mipak singer na. Mousom Gogoi ké, Mousom Dara ké. Okay. Odokké actor, actress, émpé malusunam. Actor, actress lo, actor émna lukap gémílo ajok ngolum yang apuyan line dokké Baba Dole. Baba Dole. Singer lok Rupa Mili bai. Actress lo? Actress lo Urisma Dole. Urisma Dole. Aida iye bulu acting monam ai. Acting monam aida. Odokké kaké mahin mahin tanma bong video arai til gémílo kanare hin kangér ge, kaké bulu ngok bi okai dém té channel lo majok lubite. Mising rang apung ngo kumparung. Sé Pegu Yameng channel sém sék anupé jodi gado ji. Bík channel sém subscribe lale, aro subscribe ol no obo. Ké bell icon ne pin dobai bilang. Like bilang. Tetiya share bilang. Aro video krim patil duwe. Aro kajon aro share bilang. Like, comment apung mi bilang. Édé bona. Aro ké silo video dola moi. Bye bye.